Paykin naakisha kuris payit kino gusta ba Kafi yabar guskus televizhina naa yeduna ayidus kobe yabar guskuse. Saata mangu saata fot manguskis atinde nega manguskis kadara kamba taajet kabad nateno. Naayi abar guskis qwatsa ka qwatsa isitinaskis akotinte yegambana sush saskush amtukuba irkin aqo kalbusin sayidus kuba kurabana. Gobi Matal Dansu kitn buskis tatsa bakisteno. Geesu ka biyaqnga yabar guskis yaba shadin be rigiskise woma. Atut naqan yesta botn baka pota bashkisha kuraba ka atustin yegam besho kotin yegambana sushkish sagam besha amtukuba irkin kalbusin sayidutan bakurabano. Naasus kistatsa Tamrat Bayish Shifu mankuza. Naayi harqwa abkis qwatsa qitsa kisa atinte ushkus aknga baso maha bakisteno. Yes qwatsa qitsaskiso ushkus aku akuka kiba geesu ka biyaqnga ka getukuba Xaaliyana kiyasuka naxa kayiba golikishi geesu ka biyaqnga ka shifuko Naayi kiyas goberasha ush harqwa abkisa qayisinte hiriyo getukuba bambusa yishinte bashinte ushkus sansaba qwatsa qitsaskiso naasu naasushi sasmushi kotinkiyo getuko maha bakisteno. Goburush kiyasus. Dabur kiyasa sans gibatena. Sur kiyasa sans gibatena. Ikene taqaye kiba xalatana sans gibatena gexin gexin. Tam qaxasa be ge tam qaxasa tam qaxa wara betinka. Waza komte shallam tute. Fitrari gar medin gexin sumte. Kiyas dash taqayite anza waza komte harasha waza komte. Te kiba kiyas tena. Yes ka kiba biyaqatena yes ka kiba geestena. Ka geesu kan sansamba. Ke biyaqasa ke isas koshamba. Ke nibas ke geesu ka sansamba. Yes geesus xalatana sans giba. Biyaqasas xalata ga bashin gibatena. Umba kiyas ka masara kayi batena. Biyaqa matta ka taris ga bashin gibatena. Biyaqa geesu ka taris bashin gibatena. Umba gizaka kiyas bashin gibabi. Xalata yegamba kutuqa yiriya yishu. Yiriya yishin teskikin. Xalata yete sagu izgen baka yiriyasi isa wutsun ketu. Isa wutsun keta baka ista zutu da shuf kibu ga gibatena yiriya ishin. Ke gara gara bata gwana kalmus. Gwana kalmus dodnas kalmus. Dodnas kalmus baka basho kas takaya baka gwana ged. Ya bulla kai. Kai da wostes tan ba kaya kai. Feta kai. Ye ke ba xalatana sansamishta gamba. Bashamish tan batena. Yi gem ta kiyas. Yire ishinde. Yire ka xalatana. Wusunde wushinde. Gera bata gwana na gwana ged nambana. Kalmusunde. Gwana izged baka mulla ya baqa ya baka. Xalatar bata bashinde sans kuba tarika tena kik batena. Geesu saske yes qanaka gats batena. Niba yegana biyaq mekn baka biyaqna saso gats batena geesu gats batena. Ba shushwana gexin. Aqas giza ka mishiga gex. Uyin da kiyas giza ka yiriya ka geesu ka biyaqa ka tena bashinte xalatana sans gibateno. Asi. Do mabka mabka mabka. Uyi yarsish tena isi isina yarsish. Tayina ke bash kiza. Bash do nagisa ye uxresa qata. Funi kot nizas. Has niyars qata. Ito nagis bat fota. Has niyars qata. Ito nagis has kiza qata. Mullo kalfats. Mullo kalfats. Ke gida ka yabat atsku. Yabat koshku. Isat kaba gida ka yaga beshtena. Yes uyi mabka mababka. Yira ga ishtab kiza. Nakis tab kiza. Yes atinde. Ishkis. Nakish. Bo atena gishamba yaga beshi. Ya mish gatin yes atintena. Paraho kiza. Turtes akimba. Parasu kiza bi. Yes ten sqa asna aknzaba. Ke ay qetsa qata. Xayab kiza. Geesu kiza. Geesu atinte haskan sana qata. Ay qets. Yes ishtena. Natn ba micamare zatnan besh. Naga kubminna qirsasa. Iska uchuna zura kursinde uchuna guda kursinde isattan besh. Dodish tamar sen gibatena. Woxatana kalbus ten gibatena. Yes tenen maraja. Yes qwatsa qitsaskisa haqan golish atte ushkus akna baka ushkus genchukuba. Yatna yarqwa abkis shuba gata hachasho ushkus genchukuba so mahamte. Yes qitsaskisa atinte nakna baso nakis motish gexikoteno gexuko maha bakisteno. Shifuka yes motta kayi basa yes qitsaskiso nakis atinte akna bas michambana. Nasta badodus kiso atinte ushkus dodus kis ushkus satngan besho woso sasnga bakisteno. Mark mangu ka Naayi abar quskis qwatsa ka qwatsa iritinaskis akotinte yegambana sush saskush amtukuba erkin aqo kalbustin sayidit kuba kurabana. Gobi Matal Dansu kit muskis tatsa bakisteno. Yes Naayi na suskis tatsas michambana gulfa ka yes michamba no guskis erma ikinqa isitina ka eshkish ayin kuba. Ay qicha sakurabano koza. Shifu mankuza. Ay dutte. Santen kyame. Gulfa Naayi abar qudef erma ikinqa eshkish kas kuba taltu kuba ay genchu qicha sakuraba nateno. Kafi abar quskus televizhina karante akna amba Naayi saruskusi eshkish tatsa ba. Nama fen fesha wate. Yes. Gulfa isket. Shina taqaito datu somba qaida. Nawi ma ma fumana tuso banatana. Yes taqaita qo ala nakis nasu isakis eget kubana tus baka ke yes taqaita nawo. Nasu qaba yis nakura ba qo adash. Nawo pelinte tus egemte tena. Do na e gatsu kiba yab diyab qaitana pelin tus. Yes chama nok na harku harku nok tena gem nang kiba kis yes kis uskus ishi akuroba nok tena. Yes taqaito uskus markin kutuka uskus tambesh. Yes bahila geda ba nogi. Kiba qwatsa akura ba qwadash. Ye dodu sho dodu dodu isa kama qwadash. Yes markin ka itiyona isa akura. Na ona qa asta qa felin nisko banatana. Tanga ba isina felin kubmina nom felin. Yes ka felin nisko baskisa felin niskam besh aqo na inchi tasu kisa. Yes qwadash che itiyona isa akura gata na isaru geta bas. Esaru na kalbusish. Yes afelinte mulasa isniskum beshe. Ishe ha saqa xangqa. Hayi sinish gexo. Hayi xangish gexo. Hayi kadutena. Kub uchu qeha. Do ni falamba. Hezqa yi baqwa. Xago ship. Kado ship maqa. Nakish. Utnutn ba aina. War ndin nga ain giza bayes. Hayi. Ijdatu giza ba shinar qa ijdatu. E qaqu shombe qetu kiza. Shombe qetu ijdatu. Shashu at shashu kiza. Yesta qa ijdatu. Has yein peeti. Yein peeti. Yes babus yein bai. Peeti. Has babuto. Namaafen feesha wate. Qicha sieso ermayikin ga isitina kashkish kas kuba ay genchu qicha sakura bano na isarus kiso tatsa ba kisteno. Isa erm erm giza kosi felxu. Anya giza felxu. Nyaku nyakinka nyakuska yeshte iqishu qata. Yeskis felxu. Ke yefu fota qata. Isfelxu. Ye fota qata do naika hala segemis nanki yes katana. Hala segemu yes kampel nten nangisa. Yes kampel. Yes nayi ay ayxu bagiza ka digisa giza ayxu. Iska sai ye ayxu ki. Yes digisa giza da digisa nayi. Yes na on inti tabeshtena qo felinte xusu hinashingo. Baqa fela kai. Isfelxan baba. Kaska digisaka. Noun kasan bish. Aika. Nai dora kiza. Ndoran bish. Yes katek mbel. Baqa feltoki. Peiti isfelxu kuba mashkar. Isfelxu kuba gashi gebzu gebzu. Gannaka isfelxu kuba madakamka ke gashi gebzu gebzu. Yes kalb wob. Yeska isfelxu kuba. Yeska isfel xabaka do yeska deza dezu xabaka. Yes gobzu ista qabxin. Yes ista qabxin isfel xabaka do yafn kyaq. Yafn kyaq. Gulfa ka ay xabaka yafn kyaq. Kyas kyab xabat. Gulakn wadat. Tsatakn wadat. Wasakn wadat. Kermis naisn wadat. Yes kisa isfel xaqat. Do yeska turi choqut. Yab qoy kitsu. Ista wo. Ista dirakom. Ista shoku. Ista dirakom. Choqut. Do magata tabaka. Do ekmosa ista ship. Do keshin kai. Gira kai. Do kya diru xabaka. Turu siyaxa choqu. Gwatna tsots. Udu tsoqu. Uqus bakashka tsots. Ganso sarb nkes. Dodo agum qachoxu kiyo. Uqu. Warot butar bat dol. Yi tok ngis base. Gulfana shiptinte bahila gejaskisa kottinte yegamba nasoch saskush amtukuba irkin nai nasus diafaqo kalbusnis aidutan besh ocaba. Tatso atsu boskiso. Bahila ka bahila irittinana kottinte yegamba nasoch saskush ekiso ekis dian kacuna kis keskuba kurabano. Tatsa ba kistenom. Nya kuskisa qona akura ga nak mbaqay uskus bahila ta opsuna. Cadusinte uskus opmbesh yisingem. Yes ta qaito uskus opmesh shishta. Yek bano girbe gem kibana. Ya mang kibana sisa gagemte. Ya bisa ga nak mbos ya besi. Dia hamba tena akur sinte ismanki. Yes ish yesa uskus tatso bana qesinte. Diang tena gem kibana uskus tatso te tekin besh sinte nangi. Gena yisinna xus baab natena. Xus baab natena. Ishkish nxus nkisabos. We mboy kisabos. Wada noktena. Ikis bayin ngonte kaasa shin sabtena. Shanku bata peesh konite. Ikis baab kis shamat pel laqata. Geeco konite. Tiita woy konite. Yesdan pelite. Gulfa shik pel gulfa pelite. Geeco konite. Tulish kis pel laqat tuli ngonte pelite ka. Ikis ishi. Kaas yakur konise. Kaas isas nkoxo adisi. Ikish kaas yakur konise kemkite mboy kisa. Achite chaaqubesa wa qabale ka. Yisina qabale, xaina ka worada. Ekis kuchu amte, mbata shiifina ushkushman, Naayi yara yaraqa, Goltu kiza, Geb kiza, Zeeti kiza, Ankayin kiza, Bela kiza, Gwaata kiza. Yes kisa nkoma gamba ma, nakawo ka kalbus, saba sab, xus ngi baye kemte, komte sib saba eshkus. Yes nsanta, ndashta, xus baab ndashta, golkis qili ab ndashta, ishkish boya kom, yemen kis sumusa, yobses kis sumusa, ishkish koma batebish, melake sambaten. Yirbe ne sakurin bej nakis nakim bana kalbus inde indiam bej na ma xus ngi batena. Usu xus ba qayite ma baq diyante foto. Us diyamo ba qwadash na on na mbayila na juq akay gemtetena yesan dabbus ngi. Gobi Maxal dansu Bahila Turizma ka Isporta haisuba kurabakis ba Gashaw Keti e ka cuqa Maxal dansu takiba kaddu esa ka akuraba yabarquskis bahila ka yirittina na kottinte yegamba nasush saskush Maxal dansu ki askaran isittina ka genchuka arqu diaskis diat kuba kurabana tatsa bakisteno na yabarquskiso ena na ka pootaba bahila babishkish akuraba ka atsukish bahila na kottinte yegamba nasush saskusho gulfana shipinte harqu bahila gejaskisa Maxal dansu aisuqa dansu diaskis na isa aruskisa genchus diat kuba kurabano tatsa bakisteno. Gobi Maxal dansu sakaba bergis kista harqu projekt kaskisa dianki akaba kurabana tatsu sinte. Yes gin sinte e dianki akaba projekt kaskisa e dirusan ba kurabana kozza bateno. Yes diru samba projekt askiso yabarqu gaaxash peeshan bashkish akurabano Maxal dansu ba yash suba kurabakis Baab Tareqen Taddesa tsa Maxal dansu kias kiam soash suqay poota batatush Tamrat Baikza. Hashu itkis emerxa nemerxa gexuka Gob Maxal dansu aisu Xauma katamuka tussun oyich bergiqa diataba projekta kisa diirusan beshi qacindan kisa is niskabano mahamte. Harquyaaf kiso ushkus kuchusa ushkus parsusa baka kiaska dirijjita genchuka dianso niikute aafush npoota gema bakisteno. Gob Maxal dansu aisu Xauma katamuka tussun oyich bergiqa bajeta bergishi atu kayas ginsusa atuka diankite is akngaba projektas kisa harquyaaf kishi dante is genchisan beshi qaycin dans kisa is niskabano xususo. Maxal dansi bay haisuba Baab Tareqen Taddes ush mahabas micambana projektas kiso Maxal dansu arquyaab kishi is genchusa atsan besho kiaska arquyaab kis genchuka shiifuka kias akuraba dirijjitas kiska dante irkinkite aafu yegaba is akuraba so shipma bakisteno. Yaatsuka tatsu astindatu niikaba yes projektas phaqa atsu xaagin Xauma katamuka zeet oyin bergi arquyaaf kis debabasta ta bewuxan beshi haqash tuquba qaycindaskiso ushkus niskabaso xusso. Baab Tareqen Taddes ush mahabas mican bana dirash pootaba projektas kis betin qa Gob Maxal dansu koshu dihan wogushi ash tuqubas kiso tituxan bakisteno gema. Yes kiso arquyaaf kis dante dansu ush kus amamba arquyaaf kis dansu xamba adarasha i golikis basnskiso kalbushi gaba putin dihanshi ash tukuba butsinskis betin qa otukis nastan besho kaacukiso genchusa koshu dianskiso wogushi akaba golikis i nakus umu harqushka berma kompastak betinskis akurabas kiso kozza bakisteno. Mica akurabaskis yesesanta nelu kalmaba yisbergi pootaba Maxal danso aisu i qayin dianso istiatambaso teno aisu baabo ush tatusaba. Yes programa bata projektas kiso insuka koshu dianskisa tatu tixamba koxutkiyo gema bakisteno. Dira qoppa bata killila yaatsu dian aisu bakiska gardu dian aisu bakiso qoya Maxal dansu aisu bakiska shiifuko Gob Maxal dansuqa nastute badda badda golikisa dian kuboskisu Gob Maxal dansu doduskiso shiifuko harquyaaf kis worin dian kuboskiso kacuxan bakisteno gexuko gema bakisteno. Yesati tabaka Maxal dansu aisu bakiska maxalaganna bakiska shipinte titukuba dian kaacu bakiska dante qacin dansuso amxa gema. Miskuqa Baab Tareqen Taddeso yes dira qoppasa Gob Maxal dansu dihabaso biltsiginnate kalbushi yegamba dianshi yatsuka qacin atsamba baru xaba hayinteno gexuko ma bakisteno. Xusu baabus kusa genchuka xusu kashishkin yafu yagambe shamxu kuba irkin aqo kalbus saidis kuba kurabana Itoophiya xusu yisittina prezidanta kurabakis Dokter Yohannis Benti tatso bakisteno. Xusu bakush amxu kuba gencho kalbus said xamba kurabana Doktera kis tatsa. Itoophiya mangu gaaxash poota batatush Tamrat Baikza. Xusu baab dianso genchu ashtu kuba isa kurabasa Itoophiya xusu baab gwampa qoya yaabishi qacina kuraba xusu baab diansa genchuka tiafush potsu ashtu kubasa Itoophiya xusu baab gwampa tatso. Alema shiibu xusu baab gwampa dian niskuqa borda gwampa ka Itoophiya xusu baab gwampa prezidanta Baab Yohannis Benti Dokteras ush mahabas mica aqana iqinqa qayite xusu baab aiqin Adama Sayinsa ka Teknoloji Yuniversiti ka amxu kuba isa kurabano mahabakteno. Hayikin kisa qacina kurska ge gustaba goy gisa kiso ushkus defamba konferensa isam xabaka bergiso shishkin xusu baab ka xusu bay kishi kayas xusu atsu kuba kishi shillimata astamba isa kurabano kozza bakisteno. Turu bata is wogxambe santa goxuskis atsuka phaqa atsin yisinqa qayite kaddu yes micambano Afrika gwamba xusu baab kisa ikin wogustambaso tatusa bakisteno. Shishkin shino daka dandansu bakis yaatsuko wonxa bakis diansu saati tabaka kaacu shi amxu kuba kalbuso shishkin is akurabaso mangu xabateno. Xusu baab kis dian haykin so woguxu ashtukiyo gexuko maha bakisteno. Wogus tabaka fi yabarquskis televizhina na yeduna aidut ki akaba yabarquskis. Saata manguna istandis nki qiya baka fi yabarquskis televizhina programa karante pakiya qwayna na kisha kulis mangusa pas ki akaba tajit kabanateno.